Ei, mese wɔ gane ɔse egya kyi o. Ɔse ɔdɔ ndu. Ei. Ah, ɔma mpo tɛ. Yo, mese bata ti dɔ kama zia kenda. Ti dɔ kɔ. Mese ama mo si tokuma la. Boni. Mama mtoni kpere kesu. Mo si tokuma la. Ɛnɛ ya na so no. Ei. Mese amaneɛ nze. Ei. Ya sika wɔ wa ye tole ga de ma ma. Yo, okay, wa de ba de ba mekɔ na meba na mba kɛ dɔ kɛ me nye mba. Ɔnɔ kwa, ɔnɔ kwa ni bi ba. Yo, mese. Ɔndɔ ngba. Yo, mese mi kɛ ba mrua. Mi kɛ ba mrua, mi kɛ ɔba mrua. Ɔndɔ ngba. Ɔndɔ ngba. Ara mi a ye jake. Ɔndɔ ngba. Ɔndɔ ngba. Ija cho ga ni ja cho. Ah, ija cho. Ija cho.